Pakaiku. Wa'ur dula. Wa'ura. Laor ngaha, wara ohar uta wi'ip Dae ka, Hama e. Dae wara nifik ma caru di te'e ke buntu ke. Iya. Raka si buntu ake, Hama e, Dae di ma weli ke baju Lebaran nggomi. Aina Dae, wura puasa ke, nggahi usta wati loa mpa'a boto. Masa? Ina Dae, nggara eli nifi itam imbi, eli usta ka wati imbim, au nggahi ruma ita ke? Ngupa wa'u japu ma sawura ake Dae, di bonto kai ma 11 wura re, daga rugi ita ke. Ti loa kanim nahu nggahi nggomi re, ma kancara ncoku nahu, nahu ma lao wa'u. Ai jan ber nggahi ndai mori re Dae. Hama. Nahu ngge'e peteku buntu. Wajo te'e ra buntu re, watipu wara dou ma sana kaina Dae mori kai mpa'a boto. Dou ma susa ncau ma mpa'a boto re. Wara edamu dou ma ntaur wara kai mpa'a boto ita Dae ro? Hama, mai ta lao. Pai ra batuk nggahi nggomi, Hama e, wati susaku nahu. Wati susaku. Hehe, nggak japa ede re ni. Kantaku mpa'a boto na, mpa'a boto ka ake wara mbako nini kincai. Babau? Ari e, ti edamu dou ma dese kani tas, baju naru rimana, labo kani sarowa dondo? Wati edaku. Poda ro? Babau na sia re, Pa e? Mpanga. Buronan. Ma edas, nahu di mbei piti 500.000. 500.000 ro? Ma edas andou re telpon lalo pu nami polisi. Oke? Oke. Tau sara'a ja pra mpangam re, de tas nahu ke. Ti ca'uku. Oe Pa. Nahu ro? Laina e. Tau ricu ra, wati ngoa polisi. Wi'i ru nahu ni sato'i. Rawi ake taho da ca'u ba nahu re. Hompa e. Wa'ur wara edam ro? Nahu di ma mbei tamba 800.000, ma wa'u si raka eda andou re. Ain lalo ne, Pa e. Wati Ari e, pokoknya piti 800.000 re ru'u nggomi. Pa polisi e! Mai! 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 Dou mpanga!